घर जा भाई, चल यार, घर जाहूँ। काबर? तब बोल रहा हूँ, मैं घर जाऊँ। चल रे, मत जा। का देखत हस भैया? ते कोन हस बे? मैं पूछूं, तैं पहली बता ना। ते पहिली बता ना, ते कोन हरस? ते जल्दी बता, मैं पूछे वाली। त हमर घर में ते का करे ला हस बे? जल्दी बता। ते पहली बता ना। जल्दी बता, तब महू बताहूँ। वीडियो देखत रहे हों बे। अभी दिखायत हे, ओतना बेर नी दिखीस। अच्छा। त ते कोन हरस, तेला त पहिली बताबे। पूरा हरा तो राख नी दिखाथे का? चल बे, भग बे। मैं थूकता हूँ तेरी सूरत पे। वीडियो देखे ल घलो नी दे भाई। बने टाइम पास करत रहे तहू ला मूड खराब कर दिस। हाँ बड़े। त आदमी, आदमी नी देखस या ते हा। हाँ भाई, बड़े आदमी बन गए त हमन ला कहाँ चमकाबे नहीं। हाँ, बड़े आदमी कथस या ते। हाँ ना भाई, यहाँ देख, मैं 5 फुट हूँ, ते 6 फीट, बड़े आदमी कोन होइस? अइसन बात नहीं है पगला। बड़े आदमी मन बड़े आदमी होथे भैया, हमन ला चमका देथव। वाह। और सुने है यार, तोरे जलवा चलत हे कहते। मोर जलवा कहाँ है बड़े, जलवा घाम के है। हमर जैसे नहीं, मतलब हमर से कई बड़े बड़े आदमी के हलवा कर दिस, बता दे। ओकरे जलवा है, घाम के। हाँ यार, सही बात है यार, साला घाम में तो सब बड़े बड़े आदमी के रगड़ा टूट गया भाई। हालत खराब कर दे भाई, देख ना एकदम बरसात हे धुन गर्मी, समझ नी आत मोला तो। खेत जाबे तो साला। अच्छा। उसना से ये तो बोलत रहते साले। सही गो, मतलब कुकरी उसन दिन, मतलब। आराम से। मतलब गरम पानी करे नी लागे। पागल है। अरे दादा रे, मतलब तुम्हारे कुकरी उकरी रांधबो ना, तई घाम में उसनबो। हाँ। घरे खड़े रहबे ते, हाँ। भुंजा जाही वो। अरे मतलब लिया रे, एक नंबर बढ़िया कर बा। हाँ। मजा आ जाही मतलब। मैं नहीं खाऊँ लेकिन आज बृहस्पति। ओह यार। ओ दिन खाबो, शनिचर के। हाँ। हमर गांव बाजार हे ती दिन। हाँ। मैं कहत रहे हौं बड़े, तोर बाडी वाडी तगड़ा है, एक आध झन निपटा देथो बस, रेंगत रेंगत। कहाँ निंगाबे यार, दम नहीं, बाडी वाडी है त एक आध झन ला खतम कर देथो। रहे ले थोड़ी ना होही, दम होना चाहिए ओकर बर। भाई, बाडी रहत ले एक आध झन ला नी निपटात हस, हम तो सिंगल हड्डी होके जैसे टपकाए था एक झन। अच्छा। भाई ऐसे ना जान समझ, तोर बाडी, हम सिंगल हड्डी आदमी भैया। बाडी से किसी का ताकत दिखाया ना चाहिए यार तुझे। मारते एकाध झन ला, अरे मैं डॉन हरों इसी के। हम सिंगल हड्डी होके कैसे दे थन, चमकाए थन एकाध झन ला। भले मारही, वो देखा जाही बाद में। देखथव साले ल सहीम द ग्रेट खाली हे, धुन पूरा खाली हे ते। चल तो हो जाए चैलेंज। हाँ, हो जाए। मैं तो रेडीच हों। त चैलेंज का है, तेला त बताबे ता। चैलेंज ये है कि वो दिखत हे ओला ना, एक झापड़ मार के आना है। चल, ठीक है। त ठीक है, वहां तक तो ठीक है, त एकदम सुखो सुखो हो यार। वाह, त एक प्लेट नाश्ता खा लेबे, उमे का है? अमीरी दिखाथस मतलब, मोरो करे भाई पैसा, मैं तोला दू प्लेट दूं, जा ते मार के आ। ते जा ना, मैं तोला तीन प्लेट दूं। ओए होए। मैं तोला चार प्लेट। नहीं, पैसे नहीं, चार प्लेट बस, मैं जात हूँ। एक झापड़ का, एक झापड़ मार के आहूँ। क्यों रे? देखत रह, ठीक है? हाँ, मैं देखत हूँ। ताकत ला। ठीक है? बिल्कुल, मैं देखत हूँ, चल। ढेखरा, ढेखरा के ताकत दिखाऊँ मैं। हाँ, चल, दिख जाही तोर। हेलो, टप्पू के पापा। दिलजले, दिलजले। पर ये मत भूल कि दुनिया की नजरों में तू आतंकवादी है। मार ना बे, मार ना, काला देखथस? या, ते कइसे करत हस जी? का करत जी? ये दे, देख तो, गेम वेम खेलत रहते, खेल ना, मैं कहीं थोड़े करत हूँ, मार मुला थोड़े दूँ। मार ना बे, मार ना, काला देखथस? मार ना बे, मार ना रे, मार ना, नो खेल। वो तोला काबर मारिस ले, फोकटे फोकट के? चल तोरे जीत संग काबर मारिस ते। चल, जाबो, चल। देखे बड़े मोर हिम्मत ला, एके हम खतम कर देव ना। आयो रे माँ। त मारे कोन ला है? भैरा ल तो मारे हों जी। कते भैरा ल? ते पर वाला मारे है। तो कौन? पर वाला है रे भैरा। मतलब मैं गलत आदमी मार रहे हों। ता? तब का होही बड़े? तोला ही और कुचरही। भाग रे बड़े, मार डाल।